Tum ke tokte ke hedi Karbi X video pon cholo. Thumbnail abang hedi amok ta klang-et. Achoi, achoi ta chilum vang, achoi chingsekdak. Kardom jirpo atum, kadokave rat amen salang bo lapen abang ke jongsi men salang bo hedi kadokave rat aphan same hedi arni kangsam akardom dei ho lapen abang ke pini abang ke hedi non malom hem arlo video selam onglo pulo amat hedi hongsi vangjui pini abang ke theklonglo bo lahai hidi yo hidi yo ta hedi langdolo lapen abang ke hedi pini atopic abang ke hedi neli ahin pen thekthedet pu same hedi kadokave rat aphan pu same hedi la YouTube creator atum aphan kapachini ponji do neli ahin pen. Lapen abang ke itum Karbi atum hedi non malom hedi YouTube along hedi pater onglo. Kopi atum pater ne ta labangso aketer abang ke chingroi ke chingroi me sita hedi ter ong onglo pu abang hedi nangtum hala thumbnail kebi abang he. Alam abang ke hedi nangtum same theklong thaiji mene Karbi video, Karbi funny video, new Karbi funny video lahai tok yo, lahai jongsi nangtum toklo pu hedi, tok pen search lo pulote hedi hadak kevangji abang ke hedi nangtum hedi thumbnail abang hedi danger pikpik kebibi hedi. Avideo abang belek, title belek, athumbnail belek, son thom thom ta hedi kechokche sai dei ti alam abang hedi. Hala kiba title abang ke Karbi new funny video pu tokpo mati hedi lapen abang ke athumbnail abang ke o avelo ho avideo along le belek anta avideo along abang ke amethang atum le kabonai kali anta avideo abang ke konane apor echet apor uthai dun pa hedi ingthum dun pu asonsi ingthun ingthun pu asonsi jon chokti mati hedi. Lapen abang ke hala thumbnail abang ke avelo thumbnail abang hedi amok ta klang-et. Achoi, achoi ta chilum vang, achoi chingsekdak, chek parung parang, lason sai dei hedi thumbnail bibi abang hedi. Lasi hedi YouTube along hedi, lasi hedi nangtum same hedi thumbnail abang hedi ter ong onglo kebi hedi thumbnail abang hedi palang meche, hala thumbnail abang hedi pachelar tha nangtum hedi. Hala nangtum video kopima kaselam, hala le thumbnail abang ta hedi son le selam dun alam abang ke non abang ke thumbnail belek, avideo belek, atitle belek la mati hedi nangtum ke tokte ke hedi Karbi X video pon cholo. Non abang ke hedi nangtum ke tokte abang ke hedi Karbi X video pu cholo ke tokte lapen ke non iru iru ni aphi te Karbi X video pu ta nangtum tokpo ne chini alo. Lapen ke non pen same hedi nangtum hedi theklong abang ke hedi tok pangcheng ponbomlo ne abak lang mudi la thek hedi. Theklong kopil mar atum ke tok hedi Karbi triple X video, Karbi hot video, lahai si tok tok latum hedi theklong hedi. Lapen ingnek meme mama pi latum aphan hedi la theklong lahai ke tok tok pone karat tan tan Karbi X video, Karbi hot video, lahai abang ke hedi. Lahai abang ke prap ong lang bo mo aphian le tok nang non ko abang ke tok nangne lang bo lahai atitle patok nangji abang ke mo isu isu adin le patok nang lahai atitle abang ke hedi Karbi X video tong lahai abang ke hedi. Lahai abang ke lahai tag abang hedi itum en pon ta nangne lapen ke itum hedi bi pon ta nangne lahai tag abang ke hedi. Lasi hedi lahai abang ke hedi itum kemesen ke, lasi hedi itum lahai abang ke hedi itum YouTube along abang ke hedi kebi kechita langji YouTube along abang ke kebadu ta lang mati hedi ahem family pen ta langji lapen abang ke ahem family kelang atum abang ke theklong lok pade therak duk tahai mati hedi lasi hedi lahai abang ke hedi bi ponpe det si kemeji bon ha thumbnail lahai abang ke hedi alam abang ke thumbnail abang karap pikpik atum bibi hala. To lasi hedi pini alam arjan abang hedi aphansi kejutlo lapen ke kadokave rat aphan same hedi lahai abang ke hedi biri non sini kachoningri kangtunglo lasi hedi pini topic abang hedi aphansi kangtunglo lapen ke kadokave rat aphan same dumi thangni lapen ne chini arjong si subscribe kelang hedi nangtum prapjin pen subscribe lo lapen ke non kevangji lang ta lang ibom nom tete hala biar notification ong all thing den lasi pini topic abang kangtunglo. Joy Hind.